Sono. Kenapa kalah si Papu? Potong amar, arak nyambuk no. Ya, ndak mengono. Dulu. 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 Mulana, pada meneh. Dia pada meneh ya. Yang ngisah ni. Oh. Ni. Ni, pokok ni. Apa? Ketan pantun meh. Ah, gede pantun. Ya, tahu sana. Kenapa kalah si Papu? Potong amar. Ya, ndak mengono. Nenek piring ini mele aku nak sekolah. Aku baik. Mele aku. Nanti juga kagula pantun meh. Yo ante seno. Tahu ni dengar, ni dengar ha. Apa? Beli pencok di Sekotong. Lolana kurang tombong. Aduh, langi pantun ni, pantun cewek ku beng. Ah, oke. Anak ku beng kuning. Aku jani. Lalu aku teh kuning baru bidadari. Nah, enak ilmu. Balas doang. Mana kubing kuning jak gocek dulu Kemis. Ndak bet berai kubing kuning berai turis. Apa mau turis apa pauk narun? Iya nih. Dia sebelah pantun meh ya. Ini julu kah? Ya, maka Papu suruh menjulu. Dok kamu. Tidak dulu. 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 Awak meru kurang sede. Gitu, kan ada ceket mau pantun. Side ke si Jakarta. Side dulu. Side dulu. Di salon dengan Narmada. Jago tukaq di jejare. Mun ku mau salon solaq jago lalu berdarah. Cakep. Suntik, disalah. Ucapin suntik langsung yang keras. Beli sempeda lek Suwete. Jaku angkut kaduk bidang sede. Datang balik ternyata arah buana marwe serikaya. Alah, kamu sing ngemi, Jan. Pantun cewek mana? Bebalu dek putih ya. Nenek sedih amat juga. Dia pasti sekali. Beli kedondong dipanggil. Botol tak odong-odong. Beli kedondong, beli manggis. Antetek odong-odong lagu naraq kepeng, beli main nangis. Siap. Apa ya pantun? Suruh pantun cewek ya odong-odong pantunannya. Ya. Ada lah sinyal ya. Apa-apa nak kan ada ni dia anu besar pantun nanti ya. Ndak beli ngeni. Gede ke ya. Maka betul tu bis juga. Bis. Ni. Ni dengah ni, bau paku teleq-eleq. Jaran nginem leq tembuku. Lamun kamu jak ku mele, piran ijok, piran baiq. Bau paku teleq-eleq. Jaran nginem leq tembuku. Lamun aku ndeq bi meleq, piran-piran pinidoq pasti jak ku mele. Iya, aku hilir ya, aku paham. Iya, ilah, engke dong kante julu, engke. Enak le, naraq jaku pantunan, nah. Kalah beberantakan. Baca buat. Beli kaci, nah. Beli kaci nih, nah, mati, Ngom. Beli terang, beli tuak. Dapat mati, dalam tuak. Wah, bagus. Apa, Pak? Nih, dengah nih. Cikar teriq, rodana pelai. Lomolana ngeriq, saya sakit gigi. Aduh, jalan. Ijul, jalan. Apa ijo guling tikar. Jangan jauh makan jauh Narmade. Mulai nyanter merana. Marah dengan dedare.